Temeim atianutem, Yisu Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. October ita, mezüng anogo, tetsür senep külemi longjema agitsüsa, Tsüngremi asenok nem mapang tajung benarutsü nung, asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi sarasadema atatita, ibaji ayongzüker. Ni asenok den tanep azüngtsü lai, Rom 12:2. Iba lima putu yimya den sütepa telima. Saka nenok temulung asendenshiba agi, nenok taküm yimya melenshitakjang. Anungji kechi tajung tagizüktettsü aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir, aji nenoki angatettsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang, iba Tsüngrem o nung ya ajemdaker külen, tanep ni asenok den, Tsüngremer asa lendong ta süba nung ajemdaker ken tatsüka lemsatepner. Sarasademdi. Temeshi oba Tsüngrem, iba anogo tajung, taküm tajung den arishi nai moaja, tenüngsanga na külemtsü asoshi nai onok nem taochi sayuba asoshi na tenüng asanger. Tanüba, Kibuba, ne o nungi onok lemsatepdang, Tsüngrem nai onok ajak moajang, tanela tenarong nai lapokjang, aser ne ochi ochi onok ya agizüktsü nai onok ajak ernemjangma. Iba mapang ne ka nung dang bendang ayuja. Na nungi taochi mishia dang sarasademer, oba saka item ajak nai mulungba madang sang. Amen. Asenok ajaki jangraba sport ka lir aser iba ya alima nung team ba kati jangraba football. Aser football game sayitsü asoshi aji group balala, team balala tenteter külen iba football sayir. Every team nungji coach kaka lir. Aser coach pai par team ajungtsü asoshiji pai sentong ajakji asa mayangji circle nang par team jagi aji competition-i ayir. Coach pa nang duty ji parnok mesai tsüngda players tem ajak bendener külen. Iba football team baji külemi mesai tsüngdaji pai team ajak atenshir külen strategic plan ka pai yanglur. Aser iba strategy yanglur külenjang shiba kechi nung nokdaktsü, shiba ata alitsü aser shirnoki sayitsü. Item ajakji coach pa indang instruction nungji parnoki iba strategic plan ji yanglur. Aser ibaji yanglur külen kodang sayidir iba nungji aiben takokja angur aser junga ja sayiteter. Iba strategy coach pa yangluba mapang nungji team member tem nungji karibo aji parnoki menokdaknüba, mesüra bangla parnok iba position ji makinüba position ji agitsü akok, mesüra bangla iba maji mesünüba ja tena asütsü akok. Karbo sai ni sayitsüba aser nung reserve nung ayutsü ta süba temulung masüba ja alitsü akok. Saka coach pa indang nükla jibo team baji koda coordinate sa sayitsü aser tajungba nung takok angutsü ta süba team la nung pai iba strategy plan baji yanglur rang tenzüker. Team shinga ya strategy meyangluidang odangbo tape agibo mesayir. Anungji iba ja janga takokja angur, mesüra bangla ano tajungba ja par team jagi sayateter. Asenoki Tsüngremer asa lendongba ja kodang strategy ja kodang asenoki bilemdangdir, aiben asenok Tsüngremer asa lendong nungji asenok meimchir asoshi aji makinütsüsa, mesüra bangla asenoki mesünütsüsa, iba mala position, mesüra bangla iba mala mapang ja benarutsü akok. Asenoki wunüleni maotsüsa nga Tsüngremer asa lendong nungjibo atokdaktsür. Asenoki makinüba ka dang agitsüsa kümdaktsür. Asenoki mejembinüba ka dang jembitsüsa kümdaktsür. Ta yamaji Tsüngremer sentong nungja asenoki bilemba amaji masü, saka Tsüngremer asa lendong nungji aiben asenok ya makinetsü saja, mesenatsü saja, iba la mapang tensa ja, bener arutsür. Tanep azüngba lai. Rom kaketji, shitiji kodang asenoki reprangdangtir, ya Yihuda nunger aser bendanger tamangertem dangi Pauli züluba shiti ka lir. Aser shiti nükjidongji kodang asenoki reprangdangtir, Rom tapu 1:17 nung shia lir, Tsüngrem tsüngdang temeten angubaji tamang ajanga dang lir. Khrista dak amangba agidang, asenok Tsüngrem tsüngdang temetenji angur ta sübaji iba lai shiti nükjidongbaji ibaji lir. Aser kodang asenoki 12 nungjagi kodang zünga lutir, iba nungji Khristan tamang indang kanga dang tarensen agi züla angutsü. Kanga dang systematic sa iba Christian faith tendangji Pauli present ta sübaji Rom shiti 12 nungjagi kodang züngyonga lutir, iba nungji asenoki angur. Aser tanep azüngba lai nungji asenoki Pauli shinübaji temenen lima ka nung tamangertem koda alangzükba purtem ama alitsü. Iba lima nung ya, koda alangzükba pur kaji, koda mishiteta aser alangzükba pur ka amaji takümji alitsü ta sübaji Pauli züla angutsü. Aser iba nung ya asenoki Tsüngremer asa lendong tejangjaji iba lai tanep azüngba nungji asenoki angur. Mezüngbuba nung, iba lima putu yimya den sütepa telima ta shia lir. English nung prangra bangla, "Do not be conformed to this world," ta shia lir. Iba lima putu yimya. Iba denji nenok sütepaji telima nung. English nung conform ta süba nungji root word ji schema nungi adok, aser iba tetezüji fashion ta shitsü akok. Mesüra bangla outward form, na tema teprangtsü ka. Tema teprangtsü nisung. Appearance of a man. Outward appearance of a man. Aser iba tema teprangtsüjibo anogoshi melenshitsü akok. Mesüra bangla kümshia melenshitsü akok. Aser Paul idaki iba lima ta süba ya, alima itself baji, it is corruptible. Ibaji raksatsü. Ibajibo samaotsü. Ibajibo teti atema masü. Kenübo ibaji tembang adoktsü. Anungji ang Pauli Mezüng Korinth tapu 7:31 nung yamai shia lir. Kechiyong iba alima si tema odagi. Alima nung aliba aser item osettem ajakji si tema odagi. Anungji Tanabuba Korinth tapu 4 tukong 30 nung yamai ashir, kechiyong Paul ashir, onoki tanguba oset mereprangir. Tanguba oset kobaji samaotsü ibajibo onoki merepranger, saka manguba osetji onoki repranger. Kechiaser tanguba osetji kenbi ka dang alir, saka manguba osetjibo teti tatema ka alir. Khrista dak amangba nungjibo, iba tamang nungji jajaba nungjibo ibaji teti taküm alir. Saka asenoki alima tejangraba nungji kodang tamang yur külen lidir ibajibo kenbi ka asoshidang. Anungji Pauli ashir, onoki iba anguba, asenoki tenük agi anguba, iba nungji onoki merangloker, saka manguba koba asenok asoshi tatema ka temoatsü yujakar iba nungji dang onoki rangloker ta shia lir. Anungji iba fashion appearance, alima teprangtsü tazi, teprangtsü yabo tiyazü ka amai. Kenbi ka dang. Alima jangratemja kenbi ka asoshidang. Azübongja kenbi ka asoshidang. Rongsen bumbubaja kenbi ka asoshidang. Aji ajemba, mesüra bangla liba liru mazüktepa item ajakji permanent. Alima nung aliba temenen temji itemji lir. Aser ibaji ken asoshi jangratemtsü saka ibaji agi tetibo, ibaji agi asenok nem takümji magütsür. Anungji Tsüngremer asa lendongba nungji item ajakji tokjang ta sür na. Iba putu yimya, alima kobaji samaotsü, raksatsü, aser iba jangratemjibo si adoktsü, itemji toktsür külen, iba denji nenok sütepa. Iba nungji compromise sür külen nenok takümji teli manu ta Tsüngremer asa lendong nungjibo asenok nem ibaji lemzüktsür. Aiben alima nung dang aliar sünung meimchir asoshi ibaji kanga dang timtem tasak aiben ajurur. Saka item tasak mapatem, item timtem ajakji aremzüka, jangartem ajakji aremzüker külen Khrista sülen anidaktsü. Khrista tamangba nungji ano tali inloka aotsü asoshi Tsüngremer asa lendongba nungjibo asenok nem ibaji lemzüktsür. Tanabuba nung, ano tukong iba tapu nungji sa kodang, tukong nungji sa asenoki kodang aprangdang tir. Idaki shia lir, saka nenok temulung asendenshiba agi nenok taküm yimyaji melenshidakjang. Iba lima putu tenji nenok sütepa teli saka nenok temulung asendenshiba agi nenok takümji melenshidakjang ta shia lir. Transformation benarutsü atema. Transform asütsü asoshi, asenok taküm nung temulungjang asendenshiba ajanga dang iba transformation ji angutsü ta shir. Transform ta südangji, na tak, naji shibar ibaji dang asütsü. Na tejak aser sorubangru aser soshi asemba melenshiba nungji naji takümji melenshir ta masü. Saka iba nung ya transformation ka benarubaji asenok tangatetba, asenok view, asenok tebilemba, asenok attitude, asenok yimya yimpong, mesüra asenok jakla, item nungji temelenshi arubaji iba ba dangji ajar. Na, inner change, na, inward change baji, ibaji Paul-i iba baji ashir. Asenok soru teprangtsü, mesüra bangla tajitsü, melenshitsü, ibaji transform asütsü asoshi masü. Saka sa, asenok mulungjang, temulungjang nung asenoki bilemba, asenok tangatetba, asenok outlook baji, ibaji melenshiba ajanga dang asenok takümji transform asür ta sübaji asenoki laishiba nungji angateter. Anungji Paul-i ashibaji joko temulung asendenshiba agi nenok taküm joko tanga maya teli mano. Paul-i Yihuda nunger aser bendangertem tsüngda nunga tamanger dang ser nung parnok o parnok tsüngda nung meputepi aliba, parnok o parnok tsüngda nung mangatetepa aliba, item ajakji metetepa, angatetepa, alentepa aotsübaji, iba transformation, na, inner change ba jagi dang nenok takümji transform sa, tangatetba nung, nisung ajak, bendanger asang, Yihuda nunger asang, Tsüngrem tsüngdangbo Khrista dak amangba ajanga dang asenokji tekümtetji angur ta sübaji Paul-i ano tejangjaba nung ibaji rateta ashir. Anungji temulung asendenshiba nungji dang iba transformation baji benarutettsü. Temulung asendenshibaji kechi? Asenoki Khrista, Philippi tapu 2:5 nung Paul-i yamai ashir, anungji Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü aji nenok taka liang. Yisu Khrista dak koba mulung sentsü liasü. Ibaji nenok taka liang mano. Kodang iba mulung sentsü jagi nenok temulungjangji süngdaktsüdir, iba jagiang temelenshiji ne taküm nung aser kü taküm nung bener arutsütsü. Iba mulung sentsüji kechisa? Asenoki Galati tapu 5:22 nungi züngra bangla iba nungdo temeim, tepela tesünep, taremzük, kümli tajung tejung nü, na, temulung lemtetba, achimaluba, pei sasa azüktetba, item ajak qualities temdo asenoki Galati tapu 5:22 nung tanela sempettem Iba to asenoki angur. Khrista Yisu daka koba mulung sentsü liasü, temeim mulung sentsü liasü, aria bilemba mulung sentsü liasü, tepela tesünepji Khrista nungi angur, taremzük, na, aremzüktsüba ja Khrista dak amangba ja ajanga asenoki angur. Khrista dak item sempetji lir, anungji nenok taküm nung iba temelenshiba transformation ja tokdaktsütsü asoshi Khrista mulung sentsüji nenok dak liang mano ta Paul-i item amangba purtem dang züluba tanü asenok den iba o kasa jagi jembir. Asenok tanü alima tang tensa putu ya, asenoki prangdangar bangla, shinga ya mapitetba, mepilemba tensa ka asenok dangi bener arutsüogo, aser atalokogo. Aser tang ya tatishitsü kati, asenoki aiben jembir, tatishitsü kati kibong tekülem, corporate worship sentep kidang wagi, kiba nungdo külemi corporate worship to masü saka kibong tekülem ang tan tangba situation nung ya iba jang lead ta arudagi. Aiben seminar balala nung aser asenok kia jembir, lokti ajungtsü asoshi, mesüra arogo ajungtsü asoshiji, kibongji ajungtsüla ja, kibongji tamasa asüngtettsüla ja, kibong ya tamasa yanglutsüla ta asenoki jembir, saka aiben ibaji asenoki meyaktetidang arogo. Saka tangba Tsüngremer asa lendongba nung ya tesüngmangtsüka, tanü iba sentong nung ya asenok kibong tekülem mapang agitettsüsa Tsüngremi iba mapangji benarutsüogo. Anungji society ajungtsü asoshi, arogo ajungtsü asoshi ya, iba ya kanga dang asenok asoshi nüngdaka ta sür külen, iba tangatetba nungji asenoki positive side lung nung kodang asenoki Tsüngremer asa lendongji bilemdangdir, ibaji asenoki angateter. Tsüngrem, kibong tekülem, aser kibong nung sensaksem akaba ajanga dang, kibong nung iba relationship ji, ji nüro kinungtsü, tsürabur, aser kinungtsü kinungpo, iba relationship ji ali nung dang, ya tarutsü asoshi putu, tarutsü alima, tarutsü society, arogo item ajakji yanglushitsü ta sübaji, Tsüngremibo, Tsüngremer asa lendong nungji ibaji adoka adoker liasü. Anungji ibaji asenok nem benarutsür. Saka asenoki aiben corporate worship, tenla kidang külemi wagi longtema mekülemtetba to dang asenoki aiben nemjema bilemer. Saka iba to Tsüngrem asoshibo, asenok asoshi sentongji, par asa lendong nungjibo, asenok asoshi tajungtiba, tatembangbuba sempetbaji asenok nem ngudaktsünüba agi, iba sentongji asenok nem benarutsüogo ta asenoki angateter. Asenoki alima environment na dang jembir. Environment alima tzü mopung. Na raksaba, ya koda asütsü, ya maidang mor bangla joko ya, ta, kemishi ka tsüngda nungbo tzü akongwa toktsü, mesüra bangla ta tsüka ki nisung ya alitsü asoshi joko kanga dang tasak asütsü ta, asenoki aika dang jembia arogo. Environmentalist temi tapu mir na balala, sentongtem adonga, asa mayanga balala inyak tangogo, saka item jagi mokoktetidang arua joko, alima to, onsara polluted kümer lia, tanü joko ita aika dang asenok shibanger aliba mapang nung, alima to koda ka süngjema aküm. Koda ka jangartema aküm. Tzü mopung to balaka asenoki feel asü. Mopung to balaka aru ama asenoki bilem. Pollution problem. Koba agi ajungtsü, tesüngmangtsü government aser environmentalist ajaki merangdangba to mokokteti aliba ibaji ajanga takoktsüka benarua, environment nunga tena kanga dang affect asüba asenoki nguogo aser ibaji asenoki ajangshia arur. Tsüngremer asa lendong nungjibo item ajak to liasü sür nung, asenok meimchir ya asen bilemba ka meyaknedang, na, iba mala asüdangji business aika town süogo, mapa ya otsü board mutet, asenok makaba matongba dang asenoki bilema shi. Tsüngremer asa lendong yabo ya na ta sübaji asenoki aiben ibaji mishisa dangdangi arogo. Saka Tsüngremer sentongji yabo tesüngmangtsü. Tsüngremer asa lendong yabo asenoki makinütsüsa, kenkenbo asenoki munütsüsa, asenok asoshi kanga dang tasakbaji, Tsüngremer sentong nungjibo ibaji benarutsü. Anungji, tanü asenok taküm nung liba yimya putu ka ama masü saka, temelenshiba nung, asenok asendenshiba nungji temelenshi benarudakjang ta sübaji, iba ama tangatetba nungji, kodang item amala arudangji asenoki positive sa agizüka, ya adangji Tsüngremer sentong ana, iba ya Tsüngremer asa lendong nung to ni asoshi, tajungtiba Tsüngremibo yanglutsü na ta sübaji kodang asenoki angateta arudir iba nungji asenok transformation ji bener arutsü. Aser ibaji bener arutsü asoshiji Khrista dak koba mulung sentsü liasü, iba mulung sentsüji asenok dak ketra bangla, iba mulung sentsüji asenoki agizüktetra bangla, item ajakji asenoki positive saji agitettsü, aser iba jagi asenok tejakleni bener otettsü. Asenok taliba jenjangji asang, mesüra bangla tamangba nungji asang, asenoki, asenok tejakleni jaja otettsü. Kechiba tamangertemi iba transformation ji nüngdak. Meimchirtemi kechiba iba transformation ji nüngdak. Taküm nung iba temelenshiba jagi atokra bangla, iba temelenshiba Khrista dak mulung sentsü aliba temelenshiba ji asenok dak kodang lidir, asenoki Tsüngremer sentongji tali tejangjaba nung angatettsü. Kodang Tsüngremer sentongji asenoki angatetir, asenoki iba lima putu, koba temenen lima ta asenoki teshir, iba nungjagi asenok takokba nung aser jembua asenok jajatettsü. Tanü temelenshiba kaji asenoki alima nung benaruba iba wara ajanga asenoki angur. Liba liru nunga tanga shiba ama kibong tekülem ka, kibok relationship tali benarutsü. Aser nüburtem ya, ya joko la, meranga mi inyakar bangla joko, ya tarutsü atema timtema ta süba to realization kati aikati arudaki. Ano saka ano aikati public aikati, iba ya onok asoshi masü ja, ni meyaktetba, ni manguba, aser ozü metongtetba, ibaji mutetba, ibaji metongtetba to dang asenoki aiben azünger. Iba tetezüji asenoki shitakba Khrista melungsentsübaji asenok dak taremzük, tata saba, aser item ajak nungjagi aremzüka litsüba to asenoki melitetba ajanga, iba melungsentsüji melitetba ajanga asenoki nemnemer. Asenoki ibaji kanga dang asenok asoshi mesüker mai, aser ibaji asenok asoshi kanga dang takangshitsü mapa ka ama asenoki bilemer. Saka Paul ya ashir, nenok mulungjang nung Khrista melungsentsübaji kodang aidaktsüdir, iba jagi nenok takümji melenshitsü, aser Yihuda nunger, aser bendanger ta tebendangji masü saka, ajak ya atianu ama, ajak ya Khrista asoshibo ka dang, Khrista asoshibo asenok ajak ya tebendang maka, asenok ajak ya ka dang ako ta süba melungsentsüji nenok dang ya arutsü ta Pauli par item tamangertem den jembi. Tanü asenoka Khrista melungsentsüji kodang lidir, iba melungsentsüji kodang asenok dak ya aidir, tanü atalokba yimya balala koba ataloka aor, iba ya asenoki positive sa agitettsü. Tsüngremer sentong asa na, ozü kibong asoshia, ozü arogo asoshia, ozü lokti asoshia, iba ya Tsüngremer sentong asa na. Tsüngremibo asenok asoshi tajung ka asoshi inyakba ya, asenok ya iba nungji ajemdaker külen ano koda tajungba nung aotsü ta sübaji, asenoki ibaji realize sa arutsü. Aser iba realize sa arubajibo asenok renewing our mind na, asenok taküm nung iba temelenshibaji asüra, iba transformation baji kodang asenok dak nung ya adokdaktsüdir, iba jagi asenok taküm nung takok aser tatembangbuba Paul ya shiba ama, asenok anguba ka asoshi arishir masü saka manguba, asenoki manguba ka asoshi yimla, iba asoshiji arishir ta süba amaji, asenoka taküm nung, Christian taküm ka nung, tamanger taküm ka nung, iba Khrista melungsentsüji kodang aitir, asenoki bilemba dak nungjagi temaba Tsüngremibo asenok asoshi iba sentongji asenok nem yanglutsür. Ibaji asenoki angateta, asen taküm nung Tsüngremer sentong ya ni asoshi, ozü kibong asoshi, ozü lokti asoshi, ozü arogo asoshia kechi arena ta sübaji angateta, ano lokti asang, taküm asang, kibong asang, tajungtiba jenjang nung asenoki jajatettsü. Anungji, tanep koba Rom kaket nung Pauli ayongzük, iba tayongzükba o jagi, maneni Tsüngremer asa lendong nungji asenoki aremzüka jajatsü asoshi, amangba purtem ajak ayongzüker Tsüngremi maneni moajang. Sarasademdi. Temeshi oba Tsüngrem, ozü meimchir tashi maitagi, aiben ne sentong onoki mangateter. Anungji tanü Kibuba Yisu, ne o agi onok den jembiba ama, ne sentongji onoki jangja angatettsü asoshi onok mulung, mulung sentsü nai asen den shidakjang. Khrista mesükba jaklaji onok dak nungi atokdaktsütsü asoshi, Kibuba nai onok taküm yanglujangma. Kibur taküm Tsüngrem, iba tekülem mapang asoshi onoki nenem tenüngsang tetushi agütsür. Maneni Kibuba, ne temoatsü nung aser ne tashi nung onok jajatsü, nai onok ajak moajang ni ta, Yisu kümtetdakba taoji tashi Tsüngrem dang sarasademer, oba saka item ajak nai mulungba ama dang sang. Amen.